राव जी हरीश स्टूडियो चैनल मायने आप सभी दर्शकां रो घणो घणो स्वागत है। और आज आपने सुणावेला कवि जगदीश जी राव ज्ञान री बात, जिको ध्यान लगान सुणजो। ओ रामचंद्र जी, कयो है बात भली, दिन पाधरा, पैंडे पाकी बोर, घर भींडल घोड़ा जणे, जणा लाडू मारे चोर। चोर। बातां संदा मामला, दरियावां संदा फेर, नदियां बहे उतावली, जणा घर हर फौजां घेर। घेर। घर हर फौजां घेर, दई एक चामरी, गिर्द मिर्द हो जाय, तो दुवाई फिरे राजा राम री। राम। बात में हुंकारो, फौज में नगारो, तीखो हुंकारा दिया जाओ, और भोपालगढ़ रे तोल री थे 1.25 सेर मिठी लिया। बस बस। सार बाबा सार, पलमानी लिगार, दूबला सो घोड़ा अर माता सो टार, तो विश्व बातां रा ऐ है विचार। बस बाबा। तो रामचंद्र जी ने केवां के बातां रा बेसवार, तो रामचंद्र जी जे पूरी रात ही केवां तो पूरा वे कोई नी है। जणा कांई विचार हुयो के रामचंद्र जी एक पंपापुर नाम करन ही नगरी। बस। पंपापुर नगरी देखो तो बड़ा भारी मोटी नगरी। वाह, वाह। और विण नगरी रे मायने सब जाति रही रेवे। ओहो। अने कांई है के पूनमचंद जी नाम का विण नगरी में सेठ रेवता। वाह, वाह। पूनमचंद जी सेठ रेता तो रामचंद्र जी सेठां रे भगवान री मेहरबानी। ओहो। सेठां रे आगो दियो पाछो पड़े, बेमाता को दूध दड़े। दड़े। सेठ रे कारोबार तो रामचंद्र जी बढ़िया, सेठ रे बहुत अच्छी तो दुकानां चाले। ओहो। और सेठ रे बढ़िया बिणज बोपार, कमाई रो पैसे रो कोई पार कोईनी है। अब कारण कांई हुया करे के रामचंद्र जी के भगवान रे घर रो भी एक संजोग हुया करे, के के तो बधे काया और के बधे माया। माया। दोनां रो अलग विचार हुया करे, के भाई जठे काया ज्यादा वे नी, जठे रामचंद्र जी हाथ हुया करे काठो। बस। और माया ज्यादा वे जठे थोड़ो परिवार आलो, भगवान री रचना ही एड़ी व्या करे, जको बिणे औलाद घणी वे कोईनी है। ज्यादा संपत्ति वे नी, जिकने एक बेटो ही होय, बाकी घणा पुत्र वे कोईनी है। और काया और माया, बस। अब देखो के काया भी वे और माया भी वे। बस। अब काया और माया है जको रामचंद्र जी दोनां रो ताको किणने पिया करे, के अच्छो आदमी कोई करम करियोड़ा वे लारले जनम रे मायने, अच्छा बढ़िया बढ़िया भगवान री माला फेरियोड़ो वे और अच्छा करम करियोड़ा वे, जणा बिने दोनी ताको पी जावे। बिने भगवान री मेहरबानी हूं काया भी मिल जावे और माया भी मिले। बस। अबने कांई विचार हुयो है रामचंद्र जी, के बिण सेठ रे सेठाणी आवता ने अर या दो बर, या चार बर, पांच बर बदीतमान हो। वाह, वाह, राव जी वाह। अब पांच बर हुया न सेठ विचार करियो, सेठाणी विचार करियो। सेठ कयो, सेठाणी, हमें भगवान आपणे पुत्र दे देवे। तो सेठाणी कयो, सेठां, म्हारे बतल हो जावे। अब दोनी धणी धणियाणी, दोनी जणा देखो तो बहुत ही दयालु मूर्ति। बस। और धर्म नीति रे मायने, पुन रे मायने रामचंद्र जी, सेठ तो जाणे मैं बत्तो और सेठाणी जाणे मैं बत्ती। वाह, वाह, वाह। इतो मतलब पुन रे मायने दोनां रो ई जीव। ओहो। हर नगरी रे मायने कोई भी पुन री वार्ता आवे, कोई पुन री दूजी वे तो बिण सेठ रो मतलब पहलो नंबर आवे सा। अब करता करता बातां ना दिन वेगा ही आवे रामचंद्र जी, 10 बर बदीतमान हो जावे। 10 बर बदीतमान हुया अर सेठाणी सेठ ने कयो, सेठां, इण माया ऊं कीं थाग लागे कोई। जी है। अब माया घणी आपां कमा कमान, कमा कमान सेठां भेळी करां, इण माया रो करां कांई? बस तो। अर औलाद बिना कयो भाई कुल सूना बिना पुत्र। बस। कुल है जको भाई, औलाद बिना कुल आगे बधे कोई। ये है। तो सेठां, माया रो करां कांई, बुढ़ापा रे मायने आपणी सेवा कुण करी? अब बिण सेठाणी रे आई लाग, दिन न रात भगवान ने अरदास करे राम जी ने, हे भगवान, मने पुत्र दे दे। वाह साहब। अब सेठ ही अरदास करे, सेठाणी भी अरदास करे। ओहो। तो सेठाणी कयो, सेठां, अर के भाई साधु संत महात्मा हुया करे नी, साधु संत महात्मा वे जको कांई हुया करे रामचंद्र जी, के साधु संत महात्मा वे जको रस्तो बतावणे वाला हुया करे। के भाई साधु संत महात्मा बढ़िया आछा मिल जावे तो आदमी रे जीव रो मोक्ष होय जावे। जणा विणे सेठाणी कयो, सेठां, साधु महात्मा। बहुत आगे। अर महात्मा वे जको भाई भगवान री माला फेरे। ओहो। अर बे रात र दिन तपस्या करे। बस। अर जे कोई महात्मा आवे अर आपां ने वचन दियो वे तो हेठां, आपां ने भगवान राम जी मेहरबानी कर देवे। अब सेठ और सेठाणी रे बोई आशा बंधगी है। के भाई अगर कोई महात्मा आपणे बढ़िया आ जावे अर महात्मा जी जे वचन दे दे तो आपणे पुत्र होय जावे। अब कांई करे रामचंद्र जी, के रोज ही नी सेठ और सेठाणी ध्यान राखे। के भाई कोई अच्छो महात्मा साधु जन आवे तो आपां बिने बढ़िया भोजन करावां और बढ़िया दान दिक्षणा देवां जको आपां ने आशीष दे दे। और महात्मा री आशीष हूं रामचंद्र जी बेड़ा पार होय जावे सा। अब अने आशा पूर्ण भगवान बांरी करे रामचंद्र जी, अने एक महात्मा जी आय जावे। महात्मा जी रामचंद्र जी आया, और महात्मा जी देखो तो रामचंद्र जी एक आबू जी रे पहाड़ां रे मांयनूं आया। और राव जी। और संत देखियो वो तो आप बहुत तपस्या आलो। बहुत राव जी। अब संत महात्मा बहुत तपस्या आलो, बहुत ही अच्छो भक्ति आलो। ओहो। अब महात्मा जी आया, सेठ ने कांई विचार हुयो के रामचंद्र जी ठा पड़ गी है। सेठ ने ठा पड़ी, भाई, एड़ा संत महात्मा तो आवता टेम लागे। अर सेठ दुकान रे मांयनूं पाड़ ते तिरो उठियो जको उठ परो जाय अर बावजी रे पग पकड़िया है, बावजी को नमस्कार करिया है। बस अब। अर बावजी कयो, आवो बच्चा, आवो बच्चा, आवो, बोलो भाई। तो के बावजी, अर आपरी आज्ञा वे, हुकम वे तो बावजी थोड़ा म्हारे आप घरे पधारो। बस अब। अर आपरा पग मंडणा होय जणा बावजी, म्हारी घर गवाड़ी है जको सुध होय जावे। अब सेठ महात्मा जी ने लेन आया घरे, घरे लावता पाण ही रामचंद्र जी, संत महात्मा देखो एक भगवान रे बराबर हुया करे। वाह, राव जी वाह। अब वे महात्मा जी आय अर बाखल रे मायने पग दियो और आंगणा में पग देता ही सेठ री घर गवाड़ी पवित्र होय गी है। बढ़िया सेठाणी बढ़िया भोजन बणाया है, अर बावजी रे बढ़िया आसण लगायो। जी है। बढ़िया आसण लगान अब रामचंद्र जी सेठ और सेठाणी दोनी कने बैठ गया है। और बढ़िया अच्छी तरह महात्मा जी ने पहला तो आपरे भोजन करायो। वाह राव जी वाह। अब भोजन प्रसादी करा अर आपरे घर रे मांयनूं चोखी दक्षिणा, बढ़िया बावजी रे वास्ते कपड़ा दिया है। और बढ़िया चादर, दूजी बावजी रे बढ़िया ओढ़णे वास्ते कामल। ओहो। और बावजी रे पैसा भेंट कर दिया है। पैसा भेंट करिया। महात्मा जी कयो, जा बच्चा, थारे भगवान आनंद मंगल करे। वाह राव जी वाह। अके भाई जा, थारे आनंद मंगल होय जाई। अर सेठ कयो, बावजी, भगवान री मेहरबानी हूं आनंद मंगल नी अडीकां। ओहो। पण आजे महात्मा जी 10 बर हुया है। वाह राव जी। अर आजे बावजी म्हारे आनंद मंगल हुया कोई। जी है। बोल सेठ भाई, कांई कमी थारे? अरे आज देख, थारे कारोबार बहुत बढ़िया है। ओहो। तो सेठ कयो, बावजी, कारोबार री म्हारे कमी कोई नी है। अर पैसा भगवान री मेहरबानी हूं कमावणा चाहूं 5, भगवान देवे मने 10। ओहो। पैसे री म्हारे कने बावजी आज री तारीख में कोई दिक्कत है कोई नी है। म्हारे काम हूं, धंधे हूं, दूजा हूं, मने पाणी रो लोटो ही भरणे रो काम कोई नी। और म्हारे काम धंधा दूजा सब मुनीम दूजा आदमी लागोड़ा है। ओहो। पण बावजी, म्हारे संतान है कोई नी है। हैं? तो के बावजी, म्हारे पुत्र नहीं। ओहो। तो महात्मा जी कयो, जा भाई सेठ, भगवान थाने पुत्र दे दे। अर सेठाणी कयो, बावजी, पुत्र दे दे जणा न्याल होय। जणा बावजी बहुत ही बढ़िया है, म्हारे हाडकां रा धणी बण जाय। तो महात्मा जी कयो, बच्चा, एक काम करोला? तो सेठ सेठाणी कयो, बावजी, आप कहो जको मैं काम कर देवां। तो महात्मा जी कयो, सेठ, देख भाई, ओहो। और इण संसार रे मायने कयो है के पुन से बढ़कर कोई चीज है कोई। जी है। तो के सबसे ही मोटो है जको भाई पुन मोटो। पुण्य है भाई। और पुन री पाल हुया करे, पुन री जड़ां हरी हुया करे। वाह। और पुन ऐसी चीज वे जको भाई मरते आदमी री जान बचाय देवे। पण हुवे भाई, हाथ रो पुन करियोड़ो हुवे, जणा बिने सब बातां हुवे। वाह राव जी वाह। तो सेठ कयो, बावजी, पुन रे मायने तो आज तक इण नगरी रे मायने, अर जबान ऊं तो कांई केणो बावजी, बाकी कोई ओळी रे मायने लारे रेवूं कोई। जी। कोई भी गांव री नाडी है, पायतण है, गऊ है, चारा है, दूजी है, प्याऊ है, टांको है, होद है, कोई रे वास्ते मैं उगाई वास्ते नटूं कोई नी। तो महात्मा जी कह्यो, भाई सेठ, अब मैं थने एक पुण्य बोलूं, वो पुण्य तू कर लेजे। वाह राव जी। और करी बेड़ा पार भगवान, और थने पुत्र दे। दे। तो महात्मा जी केवे है, अब सेठ सेठाणी रामचंद्र जी हुणे। वाह साहब। तो महात्मा जी कह्यो, देख भाई सेठ, पहले नंबर रे मायने तो थारो घर है जोको एन चौवटे रे पीछे आयोड़ो है। वाह राव जी। जणा देख आगे वो चौवटो है नी। ओहो। रीणा भाई गवाड़ रे मायने बढ़िया एक चांतरो बणाई दे। वाह साहब। तो बिण सेठ कह्यो, बावजी बणाई देऊं। चांतरो भाई एड़ो बणाजे सेठ के कम से कम 1000 पक्षी माथे मावे जेड़ा। ओहो। ए, थू सेठ अर सेठाणी थे दोनी जणा नेम पकड़ लीजो। नेम पकड़ लो भाई, जको रोजीना रोई सेठाणी रे हाथूं तो निकाय देणो चुगो, अर थारे हाथूं बे पाणी घाल लीजो। बढ़िया दो पाणी री कुंडिया बणाई देजे। सेठ, थारे हाथूं तो पाणी री कुंडिया भर देजे। वाह साहब। और सेठाणी रे हाथूं चुगो निकाय देजे। वाह राव जी। थू सेठ पंखेरवां ने अने जोको चुगाया राख दे, करी भगवान भली जोको थने पुत्र दे दे। इती के परा अर महात्मा जी तो कई करियो है रामचंद्र जी, आशीर्वाद दे अर बावजी तो आपरा बुठूं रवाने हो या है। बावजी बुठूं रवाने होग्या। सेठ रे खने जोको पैसो रामचंद्र जी घणो ही। वाह राव जी। अब पैसो काम करावता रामचंद्र जी कई टेम लागे? कई नहीं लागे। हाँ भाई, पैसो खने नहीं वे जणा तो कई ता टेम ही लागे। अब सेठ फटाफट फटाफट कारीगरां ने, ठेकेदारां ने बुलाया है। बस। और चांतरो 2 दिन रे माय तैयार कराय दिया है। बढ़िया चांतरो पक्को बणार माथे बढ़िया पक्की छात कराय दी है। बढ़िया चारू में जाली प्रबंध कर, और दो पाणी री बढ़िया दो-दो घड़ा री कुंडिया। भर दी। और बढ़िया बणाई दी है। बस। अब सेठ अर सेठाणी काई करे के रामचंद्र जी, सुबह बेगा 5 बजिया उठे। वाह राव जी। 5 बजिया सेठाणी सेठ बढ़िया उठ परा, सिनान संपाड़ा कर, अर सेठाणी तो बा ले जार चुगो खिंडावे, अर सेठ बो पाणी री कुंडिया भरे। भर देवे। अब वे पाणी री कुंडिया भर देवे, चुगो चुगाई देवे, अर करता करता अब ने चुगो नेकता नेकणो हरू करियो और पक्षी भाई अब रामचंद्र जी आवणा हरू हुया। बस। बा पुराणी टेम ही अर गेरसाली बरहार आगम आगे पक्षियां ने ठा पड़ी। ओहो। चुगो नेकणो हरू करियो रामचंद्र जी अर वे पक्षी आवणा हरू हुया जको चांतरा हेठो भरीज यो है। अब सेठ और सेठाणी चुगो थोड़ो घणो कम देखे तो पीपो भरियो भळे खिंडाय देवे। अब बे चुगो चुगावता चुगावता, बातां ना दिन बेगा ही आवे। आवे सा। अर ने एण बिण सेठ रे ज मकान रे मायने आर ऊंचो एक आलो बणियोड़ो। बिण आले रे मायने एक चिड़ी ब्यायोड़ी अर छोटा छोटा दो बच्चिया। बा चिड़ो अर चिड़ी भी चांतरा माथे जार बे चुगो लावे जोको रोजीना ई बा बच्चिया ने देवे। वाह साहब, महाराज जी। अब ने बातां ना दिन बेगा ही आवे रामचंद्र जी, एक दिन ऐसो समाजोग पियो है। ओहो। सेठ अर सेठाणी बैठा भोजन करे। ओहो। अर बे चिड़ो चिड़ी दोनी जणा चुगो ले अर बे आपरे माले रे मायने आया। बस। माले में आर बैठन बच्चे ने कह्यो, "लो भाई चुगो ले लो" के। हाँ, हाँ। अब बे चुगो लेवने लागा, अर बे बच्चिया कह्यो, "माता पिता, थे जाओ और जावता पाण ही म्हारे तो चुगो लेन आ जाओ।" हाँ, हाँ। अर हाँ वट कोई नेड़ी बामी चुगो मिले। हाँ, हाँ। तो वे चिड़ो अर चिड़ी कह्यो, रे बच्चा, कई कहूँ बेटा। महाराज। देख भाई, आ ई तो हवेली, ओहो, और यही मकान, और यही दो जीव बैठा देख भोजन करे नी। ए दोनी जीव इण नगरी रे मायने बहुत अच्छा धार्मिक है। ओहो। बहुत पुण्य जीव है। ए रोजीना ही चुगो भाई, आपां ने काई अर 1000 पक्षी ये तो चुगो चुगे के। वाह साहब, महाराज। आपां ने एक ने काई मिले भाई, कोई हजारों ही जीव इण सेठ रे माथे पड़े। ओहो। आ वार्ता बताई जणा रामचंद्र जी, सेठाणी बहुत ही समझदार। ओहो। अब सेठाणी कई के रामचंद्र जी बहुत लिखी पढ़ी। ओहो। पुराणी टेम रे मायने बा कोक शास्त्र पढ़ियोड़ी। वाह सा वाह रावजी। पक्षी पंखेरी बोले बीं भाषा रे मायने बिने सेठाणी ने ध्यान पड़ जावे। अब बे चिड़ो चिड़ी जित्ती वार्ता करी, जित्ती वार्ता बा सेठाणी हुणी। ओहो। ए सेठाणी कयो, सेठां, आ देखो चिड़ो चिड़ी आ वार्ता करे आपणी। बस साहब। और जित्ते बे पक्षी दोनी बे बच्चा बोलिया। बच्चा बोलिया, रे माता पिता जुलम कर दिया। वाह रावजी वाह। कारण तो के म्हारे पिछले जनम री माला फेरोड़ी ही बा म्हारे तो थां अड़प गमायो। जी हाँ। कारण तो के भाई ओ सेठ और सेठाणी तो है नापुत्र। ओहो। अरे नापुत्र रे घरां म्हे तो अंजल करां कोई। जी। चलो भाई, इत्ता दिन भूल रे मायने कर लियो, अर पिताजी आज रे बाद रे मायने म्हे नापुत्र रे घरां अंजल करां कोई। नी सा नी। अरे बच्चा बच्ची, दूजी जगह चुगो है कोई नी भाई, दूजी जगह चुगो मिले कोई नी। तो के थे बोली प्राण जाय तो जावे, पण पिताजी म्हे तो अंजल करां कोई। नी सा नी। अब सेठाणी कयो, सेठां देखो आपां कांई कर्म करिया, बापड़ा ए पक्षी पंखेरी आपणे घरां तो चुगो ई नी करे। ओहो। ए कैवे भाई इत्ता दिन तो म्हाने ध्यान हो कोई नी जणा कर लियो, हमें म्हे करां कोई। नी सा नी रावजी। जणा बच्चा बच्ची नटग्या, रामचंद्र जी माता पिता रे बारे चिंता होई। ये सच। माता पिता रे चिंता होई, कयो भाई अब बच्चा अंजल नी करी, जणा आठ पोरां बच्चिया तो मर जाई सा। अब बे चिड़ो चिड़ी चिंता करणे लागा, चिड़ी कयो, बोल चिड़ा, कांई करां? ओहो। तो के चिड़ी हालो, और कोई न कोई बात रो निवारण करां। आपां यूं करो, आपणे राजा साहब रे कने हाल। राजा साहब रे कने हाल जाओ, जको राजा साहब ने बुला लावां, जणा बे आपणा ने ए है जको राजा साहब हमजाय। देई सा देई। अब बांरे पक्षियां रे मायने राजा कुण, के रामचंद्र जी पुठियो जिनावर हुया करे। वाह रावजी। पुठियो जिनावर व्है बो पक्षियां रो राजा हुया करे। ओहो हो। ए चिड़ो और चिड़ी पुठिये राजा रे खने पोंच गया है। अब पुठिये राजा रे परकमा दे हाथ परकमा हाजर हुया है। बस साहब। पुठियो राजा करे, आओ भाई चिड़ा चिड़ी आओ, आज कीकर आवणो हुयो? जणा रामचंद्र जी बे आप बीती वार्ता बताई। कयो भाई, म्हारे राजा साहब ऐड़ी मुसीबत आई है। ये है। अब मुसीबत आयगी, चुगो नाखण वाला ए सेठ सेठाणी है। बस साहब। अर थे अगला ही बूटू चुगो लावो अर म्हे ही चुगो बूटू लावां। अब म्हारे बच्चा तो नट। लेवे कोनी। हमें म्हारा बच्चा चुगो नी लेवे जणा म्हारा बच्चा मर जाई। जणा या तो आप इण बात रो म्हारो निवारण करो, अर या हालन बां म्हारे बच्चां ने समझाओ। वाह साहब रावजी। बां इत्ती वार्ता बताई, वो ही पुठियो राजा हो। वाह साहब। पुठिया राजा रे चिंता बीती री बीती होई। ये है। पुठियो राजा कयो, हाँ भाई, हालो बुट पाछा चांतरे माथे। वाह साहब। अब पुठियो राजा ले चिड़ा चिड़ी ने चांतरा माथे आयो। ये है। चांतरा माथे आया, देखे तो तरह तरह रा छोटा मोटा जीव जिनावर पक्षी सब बैठा। बस साहब। पुठियो राजा आवता पाण ई रामचंद्र जी बिण एक आण दिराई। बस। अर आण दिरावता पाण ई सब पक्षी चुगो बंद कर दियो है। सब पक्षी चुगो बंद करियो और पुठियो राजा बां पक्षियां ने पूछ्यो, रे भाई, आज थाने चुगो करतां ने कित्ता दिन हुया है? तो वे पक्षियां बोली के पक्षी अगले ही कयो, बावजी राजा साहब, 12 महीना होय। तो तो बैठ र अब आपां, 12 महीना आपां अगलो सेठ सेठाणी आपां ने चुगो नाखे अर 12 महीना रे मांयने इने आज कीं फळ मिलियो को है। इने चिड़ा चिड़ी रे बच्चा है जको इने घर रो अंजळ लेवे कोई नी। चिड़ा चिड़ी बच्चा अंजळ नी लेवे जणा बे बच्चा खत्म हो जाई। ए चिड़ो चिड़ी ए ही है जको बे ई मर जाई। जाई। जणा भाई आपां एम करो, हालो भगवान रे दरीखाने। वाह राव जी। भगवान रे दरीखाने हाल अर इण सेठ सेठाणी ने पुत्र दिरावां अर पछे बच्चा बच्ची अंजळ कर ले। आ ई तो कहता पाणे लारे पक्षी हगळा ई हुंकारो दे दियो है। अब पुटियो राजा कयो भाई, आगे तो उड़ाण मैं भरूं न म्हारे लारे हगळा ई पक्षी बेवो। वाह राव जी वाह। बादशाह रामचंद्र जी, पुटियो राजा आगे उड़ाण भरी है अर लारे लारे हगळा पक्षी भीर होय गया है। हगळा पक्षी भीर हुयर रामचंद्र जी भगवान रे दरीखाने स्वर्ग रे मांय पहुंच गया है। भगवान रे दरीखाने स्वर्ग रे मांयने पूगा है, फटाफट भगवान कयो, आओ भाई मरतु लोक रा पक्षियां, बोलो आज किते काम आया हो? जणा ए आपरी वार्ता बताई, भाई पूनम चंद सेठ है, पंपापुर नगरी है, बाबजी बिने पुत्र कोई नी है। तो भाई जणा कयो, जाओ धर्मराज जी रे खने। अच्छा। अब मेलिया धर्मराज जी रे खने। ओहो। धर्मराज जी कयो, भाई म्हारे कने तो है लेखो चोखो। वाह राव जी। ए पुत्र देणो म्हारे हारे कोई नी है। ए थे जाओ बेमाता खने। ओहो। अब आगे बेमाता खने गया तो बेमाता बो कुमारां रो न्याव छेड़ियोड़ो। ओहो। अब तो घड़े र भांगे, घड़े र भांगे बैठा। बस। अब बेमाता खने जार हाजर विया, बेमाता कयो, बोलो भाई पुटिया राजा, कांई बात है? तो के बाबजी, आ बात है, म्हाने 12 महीना विया चुगो लेतां ने अर आजे बिण सेठ रे ने सेठाणी रे पुत्र कोई नी है। बिने थाने सेठाणी ने पुत्र देणो पड़ी। वाह सा राव जी। तो बेमाता कयो, भाई लिखियां बिना म्हारे देणा हारे कोई नी है। कारण लिखिया लिखिया मिले भाई, लिखियां बिना म्हारे देणो हाथ में कोई नी है। अर बिण सेठ अर सेठाणी रे इण जन्म में तो है कोई नी। और अगले जन्म री वार्ता अलग है भाई, इमें है नहीं लिखोड़ो, लिखियां बिना देवूं कोई। वाह राव जी। तो वे पक्षी हगळा कयो, बेमाता, इण सेठ ने तो थाने पुत्र देणो हीज पड़ी। पड़ी। अगर बेमाता थे पुत्र नी देवो, जणा पछे म्हे तो हगळा इण न्याव में बळने मर जावां। अर बेमाता थने देवां सराप। सराप। अर म्हारो पाप पक्षियां रो हगळां रो ई थने लागी। भाई। अरे बेमाता विचार करियो, थारा भला वे थारा, 1000 पक्षी। अरे 1000 पक्षियां रो आपणे पाप लागो तो भो भो ई छूटां कोई नी सा नी। तो बेमाता कयो, भाई इणो रस्तो एक है। वाह राव जी। बोलो, बोलने कांई है? भाई थे केवो तो इने 12 बरस रो उधारो दे दो। पण भाई 12 बरस पाछो लेणो पड़ी। आहा। तो वे पुटिया राजा कयो रे माता, 12 बरी दे तो खरी। वाह राव जी। म्हाने तो बींनी सोगन भांगणी चाहिजे जको भाई बच्चा बच्ची भोजन कर ले। अब वे पक्का प्रमाण लिखार बेमाता कयो, थे जाता रो अर आज हूं दिनों दिन 9 महीना पूरा होतां ही बिने सेठाणी रे पुत्र होय जाई। पर देखो भाई, 12 बरस रो होतां पाणे पाछो लेऊंला। बस। कारण 12 बरस हूं आगे पाछो म्हारे तो दूजे रे घरे बिने भेजणो है। जणा 12 बरस तक ही वो तो जिएला। ओहो। आ वार्ता लिखाई परार ए तो पाछा रवाने होय गया सा गया। पाछा रवाने हुयर पुटियो राजा पाछा आर पक्षी हगळा ई चुगो लियो। वाह सा। सेठ सेठाणी बैठा डीके र बे चिड़ो चिड़ी आया। वाह सा। चिड़ो चिड़ी आई परार कयो, भाई बच्चां अब थे भोजन कर लो। आहा। अर सेठाणी रे आज दिनों दिन नौ महीना पूरा होता ही पुत्र होय जाई। अर भाई, कोई तरह री कमी कोई नहीं, 12 बरस वास्ते उधारो दियो है। ओहो। आ वार्ता बताई है रा, फटाफट बे तो चुगो ले लियो। चुगो लियो, सेठाणी कयो, सेठां, पक्षी आ वार्ता करे। अर आ वार्ता आपां ने भगवान पुत्र दे। ओ सा, या 10 दिन, या 15 दिन, बातां रा दिन वेगा ही आवे रामचंद्र जी, सेठाणी रे आशा बंधी है। आशा बंधी, सेठ अर सेठाणी राजी हुया, धिन घड़ी धिन भाग, भगवान आपां ने मेहरबानी करी। करे सा करे। सेठ ने ठा के भाई 12 वर्ष तक रो उधारो है। ओहो। अर सेठाणी ने ठा भाई 12 वर्ष उधारो है। बस। अब या दो महीना, या चार महीना, पांच महीना, समय टेम जावतां रामचंद्र जी टाइम लागे कोई नी सा नी। अब दिनों दिन नौ महीना पूरा हुया रा, सेठाणी रे भगवान री मेहरबानी बढ़िया पुत्र हो यो है। पुत्र हुयो रामचंद्र जी, ढोल, नगारा, बरगू, बांकिया बाजे, सइयां धवळ मंगळ गावे। अर सेठ रे घरे बढ़िया आनंद ओछाव होवणा हरू होय गया है। बढ़िया सेठ अर सेठाणी, बढ़िया सेठ कोड करे, आवे जकां ने मोरां बेंचणी हरू कर दी है। अब हेठ बढ़िया गुड़ मंगलीक बांटे रा, सइयां धवळ मंगळ गावे रा, ढोल बजावे, नगारा बजावे, बांकिया बाजे। बस सा रावजी। अब बढ़िया कोड करिया, हुयो दो महीना रो, हुयो चार महीना, छह महीना, 12 महीना, बातां रा दिन बेगा ही आवे। आवे सा। अब रामचंद्र जी, लड़को हुयो तो 12 महीना रो। उधरो। अर लागे वो मतलब दो बरस रो। ओहो हो, वाह रे। हुयो लड़को 2 बरस रो, लागे 4 बरस रो। वाह रावजी। आ रा देखतां ही तो बढ़िया उणियारो फूटरो। ओहो। एड़ो ही बच्चो शरीर रो। वाह रावजी। लड़को जाणे रामचंद्र जी पूनूं रो चंद्रमा वे। ओहो। अब इण तरीके लड़को। बस सा। 5 बर रो हुयो, पण रामचंद्र जी, दूणो बर भगवान रो दियोड़ो। बस सा। लागे वो जाणे कोई 10 बर रो वे नी जितो। वाह रावजी। अब वो स्कूल रे मायने पढ़णो हरू होय गियो है। अब माता पिता रे लाडको लड़को, बिणी सेवा जणा देखो मोटे घर रे मायने। बस सा। अब रामचंद्र जी, खाणे री, पीणे री, नाणे धोणे री, कपड़े लत्ते री कोई कमी कोई नी सा नी। अब खावणे वास्ते मन मन री चीज, जकी चीज बिने मन भावे, बा चीज बिने हाजर। बस सा। अब दाखां, बिदामां, काजू, किशमिशां, कोई चीज री कमी कोई नी सा नी। अब वो बच्चो स्कूल पढ़णे वास्ते जावे जको दड़ी रो बिने कोड। बस सा। अब दड़ियां रमतो जावे जणा सेठ बिण वास्ते बढ़िया होने रो तो चुटियो बणवायो। ओहो। अर बढ़िया दड़ी बणवाड़ी जको रामचंद्र जी कह दियो थाने, बिणे मायने बढ़िया हीरा अर मोती जड़ियोड़ा। ओहो। अर हीरा, मोती, लालां, अणबींध जमरा जड़ियोड़ी दड़ी। ओहो। अब दड़ी रा वो दोटा देवतो ही स्कूल जावे। वाह सा। और दोटा देवतो ही पाछो आवे सा आवे। अब स्कूल पढ़णे वास्ते जावे रामचंद्र जी, कांई विचार हुयो है। ओहो। स्कूल ऊं आवे जणा बिने आवतां टेम मिले जको रस्ते रे मायने वो दड़ी रमतो ही आवे। आवे सा। दड़ी रमतो ही आवे, दड़ी रमतो ही जावे। जावे। अब ने रामचंद्र जी, अगली वार्ता है जको आपां श्रोतां ने अगले भाग रे मायने सुणावां। बस।